maaf gorí diyo. Allah, in beggún tui ciyá diyo de, rahmotor duwa tui ciyá diyo de. اللهم آمين. Aijja fura Rohingya juwan ókkol, tamam duniyar juwan ókkol, murubbi ókkol, maiyafuwa asé, morotfuwa asé, ya Allah. Allah, zaga iyanor maze hono maksod nai, Allah, añáre ki tiya diba de Allah? Añáre ki doulot diba de Allah? Tor razi gori Allah, añáre ki agiye gaiba Allah? Allah, dil maze añára biji de, biji de, biji de. Attala hodi biji de, biji de, Allah. Tor dorbar or maze Allah, horaf magi de, rahmotor horaf. Allah, zaiti zaiti sóida bazar, hono de zobin nai. Aijja rati amaiya bazar, Allah. Zalem ókkole zulum goitte goitte hok no dite Allah. Aijja razi Allah. ICC super court or maze zalem ókkolore Allah hazir gori dibo Allah. Allah, Fir'aunore 400 bosór diyé, tore mari félaiye. 400 bosór bade Resol báire dóri Nilor maze dúbai félaiye. Allah, zalem ókkolore time diyé Allah, dóri félo, dóri aste aste. اللهم آمين. Allah, diya fura Rohingyar Kador zobin. Añárar baf ókkol, ma ókkol, bái ókkol, gura gura dudor zat ókkolore tolor maze horaf di de Allah. Bolo nai Allah, holo nai, takote to kessú nai, bom bikká de Allah. Kafer ókkole molla, dure tula re, guli mari de bele, bom bikká de Allah. Allah, kafer ókkol bol bol ói, abar bouta buri, iman dor tu bikká de. Abar tu baci baci, tare babe, bari gere, sóida no gere. اللهم آمين. Allah, añáre ki gori dir Malik? Añáre ki gori dir Malik? Añárar Molla, añárar bala intezar. Allah, tui kamzur ói giyé, Allah. Bondú bondú buzí na gom, Allah. Gura gura bái dóri zali zaba lage. Allah, gura gura bái dóri bodola joldi gori lo de. اللهم آمين. Allah, zalem ókkolore joldi gori dóri fela de Allah. Zalem ókkol hazir óibo, ICC court or maze, duniyar super court or maze Allah. Aijja fura Rohingya Allah, tor dorbar or maze Allah, tui ulamaye keram, murubbi ókkol, maiyafuwa, morotfuwa, juwan ókkol, fura Allah. Allah, tor dorbar or maze tui añárar horaf magi. Allah, hobor foijjonto Allah, kaferor dilore tui kuwara rakibi. Allah, Allah, tuáñrar Allahr personal hoke mari di Allah. Hono gabaye din bodoli félaiye de Allah. Hono gabaye deri Allah, Akbar hote. Hono gabaye deri Allah, mari di Allah. Allah, hono dorbar mari, kiyamot mari, zai mutti muda bete Allah. Ar ini guru din malik. Aijja rati añárar maze maiyafuwa, morotfuwa, gura gura, janda ganda, ulamaye keram. Aijja rati rati Allah, tuáñr dorbar or maze Kuran ar hadis, boro boro muhaddis ókkol, alim, wali Allah, diyore tor dorbar or maze Allah dua goijje. Allah, ahéri zaman Muhammad Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alaihi wasallam or wasila re kara dua gan kobul goro, ya Allah. اللهم آمين. Allah, fura Rohingyare kobul goro, ya Allah. اللهم آمين. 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 اللهم Allah, añárar murubbi ókkolor guná taré maf gorí de Allah. Allahumma amin. Guná taré maf gorí de Allah. Allahumma amin. Allah, sára jahanor musolmanor guná re maf gorí de Allah. Allahumma amin. Allah, zalem ókkolore zoldi gorí de añárar bisar gán gorí de Allah. Allahumma amin. Allah, añárar bisar gorí de ki hoó? Añárar bisar gorí de ki hoó? Allah. Allahumma amin. Allah, ye tamam awliya Allah, beggín maiya baba, fura juwan beggín kottu niye giyé. Allahumma amin. Allah, maga hodiyan beci de, tui sual goron Allah. Allahumma amin. Allah, tui bálaiyótte banda de bandi suri mare. Allah, samala báiya báitor suri mare, báitor suri mare. Allah, hoto din saitari, Allah. Allah, hoto din saitari, Allah. Ziyarot dorbar maze ikhlas óiye de. Dui durud tu beci bayan kara giye goi. Ziyarotor dorbar maze atturi ókkol rahmotor ekka bikari. ICC court maze diba, judge court asé international. E Allah, beggín Allah, hakimor kolbore buzí dibar de Allah, tui de. Allahumma amin. Allah, gori kara rezil Allah, musuri musuri dibar de tui de Allah. Duniyar razar matar uore tui de Allah, tui de. Allah, musolman Allah, buli ze dur Allah, Gambia óite, waise óite Allah. Ministar zedún Allah, ministar ókkol asé, hókumotor Allah, zedún murobbi ókkol asé, beggúnor Allah, hayator mazé borkot de Allah. اللهم آمين. Mazé zedún añárar murobbi asé Allah, Mawla Karim añárar zimmadar asé Allah, Mawla Karim añárar raza Allah, tui hayator mazé borkot de Allah. اللهم آمين. Allah, añárar zobin diye, añárar háibolla Allah, hórak diye, háibolla zobin diye Allah, e bilejar fátir gotte Allah, hókumotor manúic ókkol, beggúnor ekká kolob ore tui buzori de Allah. اللهم آمين. Allah, bilejar Allah, hókumotor borkot de Allah. اللهم آمين. Bilejar zedún añárar bái, إنما المؤمنون إخوة. Allah, añára beggún bái bái, sama sama Allah, imandar beggún bái bái. Allah, كل مسلم إخوة, e dóronor tuáñr nobi Allah. Añára beggún bái bái. Allah, zedún Allah, fardar bútore ma bóin ókkole hát tulle Allah. اللهم آمين. Allah, daftor mazé hún bóiye Allah. Zominor mazé hún fori giyé goi. Zominor mazé burar hún fori giyé, burar hún fori giyé. Allah, am kotó giyé goi. Allah, zominor mazé manúic ókkol báci félaiye. Zoni saidor mazé zoni báci giyé goi. Añárar bóut Allah, sab de félaiye, kafer ókkole. Duniyar mazé añárar gojjé de dilla hono tahrikot no gore, Allah. اللهم آمين. Allah, zedún bái Allah, aijja añárar dec mazé Allah, tor dorbar mazé dorhas gore, Allah. O Allah, ziba kuçor hákim, jos kuçor hákim asé Allah, tui ehón bóli ói zabe Allah. Allah, tui ekká hoó Allah. Allah, tui ekká hoó Allah. Tui ekká hoó Allah. Allah, duniyar raza ehón bóli ói zabe. Kuçor hákimor kolob ore ekká. اللهم آمين. Allah, aijja de kuçor hákimore, aijja de kuçor hákimore maaf goro Allah. اللهم آمين. Allah, tui buzori faro de, ekká de buzori no fare. Allah, tui boro hákimor moto hákim de. أليس الله بأحكم الحاكمين. O Allah, razar bottu raza no de, montirir bottu montiri no de Allah. Ar ettór montiri Allah, duniyar maze to cúru asé, ahéri nai Allah. O Allah, Muhammad صلى الله عليه وسلم or usilare Allah, Modina Corifor maze beci roiye ummotor uzu faidar sugar bari. Allah, Modina Corifor uzu faidar hayator nobi Allah. Modina Corifor uzu ummotor halot faidar. Aina marotte, modot dina marotte, ummotor Allah sugar bari. اللهم آمين. Sugar bari diye. Allah, e hayator nobir usilare borkot loi añárar duare kobul goro Allah. اللهم آمين. Allah, hare daháitum, hare daháitum tore. Allah, tajdare Modina, sorkare do alom. Allah, khulasatul kainat. O Allah, janabe Muhammad Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Amin. Allah, añárar hak fisaiyan gori diba Allah. اللهم آمين. Hakim ibare kolob ore musari de Allah. Hakim ibare nekkar banai de Allah. اللهم آمين. Hakim ibare dindar banai de Allah. اللهم آمين. اللهم آمين. Allah, pura zindegi Allah, añáre sar. Pura zindegi result faile de bái. 11 tarik Allah. Allah, sale bokkol Allah. Allah, beggúnor bútore gala dila Allah. اللهم آمين. Allah, hoto din bordasto gori diba Allah. Allah, Allah, tor kudurotir fóñt dóri diba Allah. اللهم آمين. Allah, tor kudurotir fóñt maze uñca gori diba Allah. Allah, tor kudurotir fóñt maze uñca gori diba Allah. Amin. Allah, tor kudurotir fóñt maze uñca gori diba Allah. Amin. Allah, tor kudurotir fóñt maze uñca gori diba Allah. Amin. Fóñt maze uñca gori diba. Ele tiriye lorai gori baiccé Allah, hatiyar uore mikká tulile salam gora lage. Allah, tuáñr Allah na baiccé, mojidi tolla Allah na baiccé Allah. اللهم. Añára beggúne toba gori zai Allah. Beggúnor murubbi ókkol, juwan ókkol, bura ókkol, maa bóin ókkol, ze guná goijjé ya Allah. Amin. Allah, sára jahanor musolmanor guná maf gorí de, ya Allah. Amin. Ó Allah, Arkanor zobinor Allah, añárar abbar fóñsai de Allah. Amin. Añárar wotonor bedilla fúrai de. Añára hon gattala boiccílam, gattala zogat fai de. Amin. Ó Allah, ó Malik, ó Arshul Kursir Malik, ó Arshul Kursir Malik. Zendigi mane hála diyar hóbor, tengor hóbor zot asé. Ó Allah, ze gura gura dudor zat bole, tor zat sari. Ó Allah, tore ki buzaitum, fara giyé goi, tore ki hoitum, fara giyé goi. اللهم آمين. اللهم آمين. Amin. Allah, Allah, ziyarat ora dua gana rakana, nabir wasila le kabul gor. Amin. Muhammador wasila le kabul gor, Allah. Allahumma amin. Ze dun juwan bái de Allah, añára khana koi hábai, ya Allah. Odun mehnot gori manjor gori gori, ya Allah, tamam awliya ar juwan ókkole. Ó Allah, manjor gorór maze horon bagi dostiya, dostiya tuli tuli Allah, e mojlis gán kayem goijjó Allah. Amin. Ke hayatore beci beci lamba goríyore, Allah, endilla ulama keram ókkol mataiyore Allah, tor rahmotore bukot tawsif Allah, toufik dan goro Allah. Amin. Allah, ezonore iman sáte beiman no goijjó, beggúnore moutor sómot iman sáte mot goijjó, ya Allah. Amin. Ya Allah, añárar duare Allah, shane karimor sódka maze kabul goro, ya Allah. Amin. Añárar duare shane karimor sódka maze kabul goro, ya Allah. Amin. Ya Allah, tuáñr nobi ze dun banai maze añárare boshí goro, ya Allah. Amin. Tuáñr nobi ze dun banaite bana maze Allah, añárare fana do na, ya Allah. Amin. Ó Allah Rabbul Alamin, Allah, ze Kuran ot hadis ókkol bout telawot gora giyé, ókkol shunno, ya Allah. Añára in fora no, kamil no. Añára nobir wasila loi Allah, añára zindagi faiyí de. Amin. Alome arwah maze tor nobi age kuntu bala hoiye de, nobir fore mara hoiye de, karu bala buli Allah. Ó Allah, nobi ibar wasila loi duniyar hayat, nobi ibar wasila loi Allah, tuñí añáre jonnotor faisala goijjó, Allah. Amin. Nobi Muhammador wasila loi Allah, añárar dua gán ore kobul gorí lo, ya Allah. Amin. Añára sára jahanor musolmanor guná maf gorí lo, ya Allah. Amin. Añára bátiya ze dun bái de Allah, tor dorbar maze tuli lo, deki ore kobul gorí lo, ya Allah. Amin. Hazrat Umar dua dile kobul gorí, Allah. Khalifatul Muslimin, Khalifa Awwal Siddiq Akbar radiyallahu taala anhu dua dile kobul gorí, Allah. Amin. Allah, aijja mojlis ibar maze Allah, bout dilla gorib manúc. Allah, sinor manúc asé, woktor bikari, háibar diya asé, háibar diya asé, hotel ot boi táikke diya asé. Amin. Allah, aijja beggúne bezzoti ói giyé goi. Tor dorbar maze doriya maze bázi di, Allah. Allah, tor doriya maze zodi búk dhubi giyé goi, tóile oran maze Allah, tor sai sai giyé. Doriya maze Allah, bori táikke buli, ó Allah, amare báza de, Allah. Aijja bái beggún doriya maze de, tore báza de. Ó Allah, tore báza de. Kiyamotor moidanor maze tor nobire mataibo, "Wa Muhammada, wa Muhammada." Ó Allah, tor dorbaror maze aijja añára beggúne rahmotor bikari loi aiyóre, Allah. Amin. Allah, añára beggúne juwan bái ókkol, Allah. Ze dun bái de Allah, tiya foisa tuli mojlis gán kayem goijjé, Maula. Allah, ere hono ki na ettefak táile ettefak gorí de, Allah. Amin. Allah, ei maicor bútore uggwá uggwá endilla gorí gorí tore razi gorí, Allah. Rahmotor bútore tole dibo, Allah, toufik dan goro, ya Allah. Amin. Ó Allah, tor rahmotor bikari, Allah, کہ شیوہ کرم ہے میری عادت گناہوں کی، نہ ٹوٹے آس اے مولا تیرے در پہ بھکاری کی۔ Woktor bikari ói giyé. Allah, kessú nai, gór nai, bari nai, bariya góre góre háci háci súnte, e bande rogo ne mere rogo. Allah, zomin ote bi de wala. Ibála yadde tottu biji betturi bodolore. Ibála yadde banda ókkolore Allah khandilla gorer de hon dori. Añára ekkena nobi ókkolore goijjó de, entaán nogori fas gori de Allah. Amin. Allah, tor dorbar maze hórmat mago, maze bigin ói giyé Allah. Ó Allah, zindigir uzu sale de Allah, andari bade kessú dahá no zar Allah. Amin. Ó Allah, tor dorbar maze dure daraze tún murobbi ókkol aiccé, ulamaye keram ókkol aiccé, marjan dhak, ban dhak, muhaddisin keram ókkol bóli, e Moula, mui uggwá komzur, ó Allah. Amin. Ekkena tor dorbar maze Allah. Allah! Bafe zodi bazaror dhula anile, fuaye de dhula boi no fare. Bafe ottu dóri táke, tolottún fuaye át tan de Allah. Gorom maze ai matro bafe ki hoó Allah, tui hoi faros de, tor fuaye bazaror dhula ainne hoó Allah. Allah, añárar dua kobul goijjó, Akaye Namdar, Tajidare Modina, tor nobi Modinar zominor maze aram gorer Allah, nobir usila loi ekkena añárar duare kobul goró na, Allah. Amin. Allah, Modinar gulap ful Allah, Modinar gulap fulor usila loi, Modinar Allah, nobi alaihissalamor usila loi, Muhammador usila loi, Tajidare Modinar usila loi, Sorkare do alamor usila loi, Khatimul Anbiyar usila loi, Sayyidul Mursalinor usila loi añárar duare kobul goró, ya Allah. Amin. Allah, añárar tamam zibonor guná maf gori de, ya Allah. Allah, añárar kabira guná, sagira guná, cirik guná, bedat guná, Allah, zani goijjí de guná, no zani goijjí de guná, Allah, andarar guná, foror guná, monot asé, monot nai, Allah, añárar zibonor guná guná ekkena añárar nobir usila loi maf gori de, ya Allah. آمين. وصلى الله تعالى على خير الخلق ونور عرش محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. Amin. Assalamu alaikum.